Ibu, berteriak sapi. 300-an, coy. Apa, cuy? Nanya rantai. Apa? Tak tahu. Baseng aja lah, makan apa? Rantai apa, DID? Itu, iya, sekitar itu lah yang bagus itu, 200. Kalau yang biasa, 150-an. Kau tak tanya gear seset berapa? Hah? Kau tak tanya gear seset berapa? Gear seset kemarin sih 400. Triple S. Iya, Triple S kalau. Tidak, aku kan rantainya biasa kemarin. Rantainya biasa dia. Kan kurang duit kemarin. Belum ada duitnya, orang nyoba ya? Nah, sapi ini. Kiri be, ada polisi. Kiri, kiri. Kita lewat mana? Coy. Lewat situ be, Sekip. Sana. Kita nak lurus, kan? Ya, kita nak lurus. Nah, belok kiri. Belok kiri, ke kanan. Ayo. Nah. Oh, ada. Iya, yo. Simpang tiga, kan? Ke kanan. Yang tidak jauh dari simpang kiri ini ke kanan. Iya.